Ju kivi ye o hie. Zü akeri yo ju pi ye sü. Kile kile je mu o kümsü. Samo lari au heheshi o je kusü. No ye, lo kutu iu. No ye, lo kutu I am on behalf of Yimkhiung Baptist Church, Chümoukedima, and Sumi Baptist Church in Ecuador. The soon to be bridegroom and both their family. We'd like to warmly welcome you. We are deeply honored by your presence on the joyous and auspicious occasions, the holy matrimonial engagement ceremony of Dr. Honoka Jumo and Miss Chungila Jara. Thank you, everyone. यहाँ इकट्ठा हुआ है। प्रभु, हम आपका नजरों में पापी इंसान कमजोर है। तूने हमर करके आपका इच्छा के अनुसार हमको यहाँ में मदद करे। प्रभु, आज का दिन अपना पास्टर की ओर से आपका वचन द्वारा इस कार्यक्रम को सजाएंगे। हमेशा तूने उनका साथ रहा और सहायता किया। इसलिए आज भी तुम्हारा पवित्र आत्मा उनका साथ रहकर आपका इच्छा के अनुसार इस कार्यक्रम को पूरा हो सकने के लिए विनती करता हूँ। हमारा कार्यक्रम को ये तैयार किया है, मगर पूरा होने के लिए आपका आज्ञा जरूरत है। तूने हमारा साथ रहे। Praise the Lord. Hallelujah. Sobse pahila Ishwar ke dhanyabad di ase. Ini hi ami khan banai she, ekdom khushi pra ami khan prarthana kurai she na. Aji din ekdom bhal somoi kuri kena etu banai ase. Ishwar ke bishi dhanyabad. Respected pastor, respected Baptist Church, side hoile, Chimkila laga side hoile, dangor huru kiman dur pra, osor pra kiman ahise, apuni khan sob lobo bishi khushi pai kena welcome kuri ase, moi khan etu ekta koi ase. Secondly, ama khan etia presentation dia toh bishi khushi pai ase. Ama khan toh mainly after shadi, shadi howa baad te maiki laga aru mota laga khandan, tate hi khandan thakile, saha pani kintu mitha pra bishi mitha pra banai kena ama Sob tu tahan ini, tahu pura kapten ini sob. Thank you for bringing them together according to your will. As they enter the sacred season of preparation, guide their steps in you.